Nei zou lou. Tua mi hau ten nei zou lou. Mipil ten theisiam lou. Theisiam lou. Kua ziak a dangtak hiam. Dangtak hiam. Jesu nei pilna bulpi. Pathian Toupa, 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 Nangmah, na guk leh guk a kum zou mai. Na sisan a na lei koute, na mi na tate ka hih mah ua, Toupa. Ka ngaihtuahna uh, ka sense uh leh hon khoih kha ua. Feeling uh leh hon khoih kha ua. Mi hat haw, mi dam thei haw, mi tibukim haw, tibukim lou haw zong, Toupa, loupitak na manchah dingin na kawm ka tawp in ahi. Amen. Amau haw zalin na min zong ka thangvah e. Amen. Toupa, tuni in ahi. Thupina nangman amaute ziakin tang ta in. Amen. Tua hiai a hong omkhawmte, a chi a lu damsak inla. Amen. Tuambik Pathian in len mahmah, na khut a len kai na hi. A muk kelkulte sang a leh kai na hi. A pai theite sang a leh kai na hi. Na ban hat a len a, na cross lim a liah na hi chih phawksak dingin na kiang ka hon thumsak ahi. Thupina pahtawina nang a hi hen. Amaute tungtawnin na min hon pahtawi zel inla, hon tawisang zel in, amau leng nangman tawisang zel ding a hon ngetsak in. Ka Hondampa Nazareth Jesu Khrist min in na kiang ka hon thum ahi. Amen. Kipahhuai petmah, tuni ni hoih hoih, hun hoih tak mai Pathian in hon musak a. Lawmnu Muanjing mah bangin leh, na lawmte non ngaihna, non ngaihna, na zahzah in na pasal U Khum bangin leh, hon ngaihna petmah a hiai hi, i kingaihna i chih Pathian a kipan ahi a. En hih theih bangmah i nei het kei, kingaihna leh hang leh a kipawl tuah theite kihi lou hi na hi. A karlak in a i lawmte a kimun hi kei leh, hiai zah hi kei leh, karlak in kei non sam touzia, kei bang leh kong hoh tou zel a. Mi ngaihnatna siam mai, i kimaitang khat na hi lou. Pathian na neihna zahzah in na lawmte hi na liantakin non it a, Khrist in na kop pi in non it a. Pahhuai a, huai ban a U Khum mah, amah bang leh U Khum in lemsa kei leh lem lou ding hi na ahi mai a. Nang lemsa leh chi leh U Khum hi, i pasal i chih chiang a, i lutang ahi chiang ua. Huai ba, huai ziak a hi pasal in a lem hon sakpihna ka leh, i leitung Pathian in lem hon sakpihna ka leh, lem hi mai hi na hi. A kipahhuai petmah, kong hoh khawm teng bangmah kai kei ua, bangmah leh innsung a tawi lut thei, kipahman tua lut thei leh nei ngei lou leh leh. Hichia hong hoh mai, a ne dia dawn di mai a hong hoh mai ka hihna ua hi, non ngaihnatna uh hi a thupi ka sa petmah ua. Keimah mimal takin leh, kipahthu leh gen theilou, hun paisate khong bang ka sut kik chiang khong bang leh nunlai na tua, non lunghimawh ua, ka innsung khosakna bang leh. Hi leh leh, non na thumpih ua. Sanggamnu Muanjing mahmah bangin leh non awlmoh a. Leh ken kipahthu leh gen gen thei siam lou, huai ziak a kisuanglahna in ka pung dim ta a. Ka kipak petmah, Pathian in a hi, na lawmte uh na ngaihnatna uh leh na sepna paina te tengteng uh a leh sawm a leh za in hon vualzawl lel la. Innsung chidam ludamna in hon vualzawlna leh sawm in hon thuk kik leh chih ka thumna ahi, hiai teng ka hon gen di, ka kipak e. Hun hoih tak mai Pathian in hun pha pha ei musak a. Tuni hun a U Khum te leh Muanjing te na kikhawm khawm thei ding a ei puilut ziakin loupina Toupa chang hen. Amen. Tunin kipah ka sa. Mihi mi na do la chun chu ki kibeh jou lou, ki kito jou lou himahleh Pathen in ei puikhom a. Amah teni jang la kipa thu gen a. Tuni hun a ken prayer point a dia ka tun a chu. Tu sung, tu chung i gamsung boina te uh, sa leh gal dou na te uh. Eiho i chu chu, ti bukim lou hi ua, tha le jung a la pang thei ta lou hi ua. Jeh chun, i umna mun a Pathen buon hitin, Pathen eilam a pan theina dingin, lhagao mangthai ding te ho a din le pau tamsak hitin. Ni lou chun. Duty post, frontline a volunteer te lianna, ko ko chu i ta la. Hita, boina a ka tai vel hoi, amau a ding a pau chamsak te. Pathen, Pathen kong ngetsak te. Hello chun, ya innei te a dingin, Khum te insung a ding le. I sang a phajo le hoijo. A loi le pai, a ngaina nau, a khoh yang, a hoijo siam siam te ni ding. Amau a ding a pau chamsak te. Damna siamna te a nei theina dingin a pau chamsak. Kong lian ma ki o. Kipak Kipa aum e. Pathen phatna jalin, leiset boina hahsat ho tamtah um jongle, hiche laimun a iho thei ji ven, masat in pi ni Pathen thangvahna. Amen. Pe masa ve. Amen. Ka ngaito ji le. Ipiti hahsatna lang dan ka ki an dem. Ai sui pi ji nam ti le. U Ching, chule U Khup te, U Ching, Monching te hi. Nge masa chu nangho hi, ani ke sing, ani ke sangan jing nan hi loi ta. Ki ho ka sei hilou va le, ki ho hi khatvei ni ma ki mu tu lai chu, am na chu. Ai ba U Ching te ni in. I ngailut dan i lo, no chu na ngailut ku ve ka ti ku o. Kei chang ki ti le, kei la ngai hi kha le. Amani hin. I ngailut mo hi, i na kam lai pa na thu bui, a hung ke pa na pa ni chun. I school sunga boina ho, hahsat ho, hung jongle. In phone ji hin. Hiti chun ka hin tao pi, taonan kan phu do ti. Ka kipah dan dan chu ka dial ji le. Oh, hichi, loi le pai tam ka um chu. Ai bang a chu, koima chan, na dam dam nam, ai lo hiti dam ki um lou chu. Ko Monching in, ama, in phone ji in, taonan ka hin geldoh ki he. A ti ki bu sia jong la, ka kipah ji dan na seiding ka he ji lou he. Hiji nu Monching te ni chunga kipa thu ka sei jen. Ka sei bangin, hichun gel pha lou hi din ku sunga bu na hu min. Hiti chun gen he ta in ki ho jo. Hilai mun Pathen jal in ka thumna ho ka taona ho Pathen a sangin. Kha he jongle, lam ka tui ka tam ta boina tam ta um hijongle Pathen in. Lai mun na hi, i hun tia hai ka na gia hi lam ka na, lam ka mun hi ni hun tia ten tia ka na tao ka na thum hi. Pathen jal ka thumna ti ho Pathen a sangin. Damselin, mi cho al ba ye le ji cha le to ki nong kai chat chu ang le Pathen in. I hin puihoi lamkaho i puihoi ta le. Chesung chu ni nang lam ka ka hun hun chung in jong U Monching mahmah hin. Ka gen theina, koi macha i loi le pai tam ta wa chu i ha, um chu ama hi ka lungkhamna, ai lu ka gentheina, ka am jongle ama komah ka phone jia ka sei ji. Ama jong ama ko ni na loi ho nga si ti chun, ipi ham, sum na pa hi na ni pi jongle. Ti chu ta man la ki le kinin. Refugee ka hung ko min jong chu, ama U Monching a ko nin a loi ho phone kinin ti chun, bun hi han dang, elo tan lam han dang sum na pa hi ding de. Nio nio hiong le ta chu, U Monching ta la hi, sum na pa hi han dang metal hiong le. Ka nung mu he, hi jo ti lo a ku chang ya ku, ki ho umna ku imacha ki hom nai lo so. Sawan saf imacha ki hom nai lo so. U Monching a loi hon an a mon in pu pi ho ka wa chu adang chu imacha ki hom lo. Ei thil chu dei ka deisah kina hi ko na. U Monching in thilpha bol ho chu. Ama ko na i cho chu ka mu e. Ama kipa thu chu, U Monching a. I pia chu ama hi te bang so bol thei ma Pathen a nei ji u na. Pathen a nei ji u hi te bang so gi la. Tu ma hi min thilpha dam ta ki bol um chu. Ki ang tu thilpha bol um kin a do. Mi khat chu ka ngai le ka lungsim ne, ki tian nang am nang khat chu, imacha ka bol pi le pi ka ngailut lom tham na. Mi khat chu ngailut ta nge tia la a thilpha a la na to ngai ne. Ji hin, U Monching a hen U Khup a ti insung hin ka vet na hin le. Pathen a nei dan le, Pathen a het hong dan hi ka mudoh. Ka gel la le ka wa sa ma ma ji hin na, insung nung ki tu chu ji chu. U Monching chu, iho tabang ahilou kiti le, mi tabang hi ta lou jo. Thupi kim hi lou jo. Ei vang ahilou le, a ji in, U Khup in, U Monching a ngailut a lungsim dan, ei le U Ching in, a ji a cha te, a hi a ki Pathen na ma a ki thu tu dan hoi, ka mu lo vang a lhagao bin na, lhagao i lung na ka gi la le na. Pathen a nei dan hoi ki la ngai jo. Hi ja hi, U Monching le U Khup te insung hi, kin jong kipa thu ka sei thei kon hijongle, tuni hin, na thilpha bol lo hi, keihon ka le thuh diu hilou hi. No, na thilpha bol hi Pathen in na pi diu hi bou ve. Tunin keihon ka pi diu a le keihon hoi lama ka sa jou diu tam na, ka sa jou diu hi. Hia Pathen in na thilpha bolna uva hin a ja, a ja in Pathen in na insung uva, na gou lam hen nang, tahsa lam in chen hen nang, ipi hen nang, Pathen in phattheina bu tau hen ti chu, phattheina, ile vangpuakna ka hin thum, Pathen a ka hin thum pi hen tin. Ka sei bangin thusei thei ang ka hi pua in. Kipana tunia jong i kou vin, lai hin khatveive kisukhom uh tin na ti jing in. Hia kiang chu ka hong nung thou ji, i ji cha te toh, a le lampi ang kihen kit lou, a le U Monching, U Ching Hua ka hung ding kit le, kisukhom thei kit lou. A le Pathen program le hung se tuni chun, kei jong chu di se ta ham. Simple that di lam. Ka hung, mi ni he, i gat i gel le, ipi ham, i a gel me te kiang chu, chilai mai cham sim ding mongmong ta, ka hung hilou. U lomte na, ka hung va le le. Ta su hun kisukhom khom khau hen na. I music Pathen phatna Pathen program hi tai ka la jing hi. Ji hin, thu tam bang chu ka sei nom in. Hijongle, ka kipana jal a chu, seilou ding te le yo phat le. A lunghang bang a le a si bang kibang di hi. Hia chu ka kipana jal a chu chang khat chang ni, ka hin sei hin tin. Hi him hina sei khel am le kingaidam uh tin i sei kha um le. Pathen in i wei bolchau ding in phattheina bu pi ta hen, ka kipa e. Amen. Kipah in, hitabang chanpha, loupi ka i chansah pa Pathen thangvah in tin. Pathen in ei lungset uva, i khubia lou. Gamsung a boi hen nang hahsa jang le Pathen lungsetna, Pathen in ei umpi uva, Pathen in ei ngailu, Pathen in i umpi nau tin jang tu phat chin in. Pathen in ei umpi lou uva, Pathen in ei ngailu le tuni hitabang chanpha lang i chan lou diu. Pathen lungsetna uva le hitabang chanpha ei chan lou diu. Boi han lang hahsa lang le a di tin ei hoi hi. Mi toh bang lou, gol le kal toh jang tu bang lou na hi ding. Mun khat i chi ding lou mi ni ki ngai te. Mun khat na kalson di ti jang boi a kiboi. Jang le Pathen lungsetna, Pathen ngaina, Pathen a dang pipi in boipi uva. Boi hen nang hahsa jang le. A di le U Ching a hin, U Khup a hin, amani le bang le mi lungsetna ki hon ni. Keihon mang imacha kan chai jou thei pouvin, ni a ding dua ling khat kan chai jou thei pouvin. Zang leh mi lungsimna a mi ngaihna hon hi. I mit mel hi hen nang i tahsa mel i masa ka chai lut thou hi zang leh. Ka kalsuan uh te pi a ka hon zen uh hi in, kiphatlamna chu ka dim dim. Hi zang leh, kiphatlamna kidim zang leh, i in chen, i lou chen uh a ta pun chai ding, i ding lam ka nei zou pun. Hi zang leh ka kiu mai a hong uh ka hi in. Hi zang leh hi tabang a Pathian min a, i kisukhawm ua. La hen nang a va chai la hen nang a thusim te hoih hi zang leh i seikhawm thei ua. Ama thu leh la i kimanchah pi nou hi a lou pi pi nin. Hi tabang chan pha ei chan sa pa Pathian thangvah in um nou. Ka seikhawm leh ngai dong leh. Tut be ni, kipah ni. Kipah ka. Pathian chu thangvah in um nou. Kipah ka, chulai mun a i buan ua. I kisukim te ho, U Ching te ni lungsimna za lou hi. Amah ni Pathian phattheihna buk hi tabang lunggel a gel hon hi. Kipak ka sa mahmah zing in. I hong sawtna pat na chu hun hun ka kigo zi hun hun lampi hi ka hiat zi lou. Ai si a sa ka hong thei zi hun pang tu na chu. U lawmte ni koma chin ka loipa hin. Thihbawm kithim chun nang, na sa thei la sang a tia, chia chu ka hong hun a. Thihbawm kithim chu leh ka ti leh. U Ching in, in kou hun e, U Muan Ching in kou hun e, U Ching toh kisukhawm ding i hi ve a ti, pa na chu ka hong mo hong zi mo. Kei hoih ka podoh leh, ha, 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 zi hi ka podoh zi leh na. A pa kikai kit zi leh na. A buai a buai hi kei hoih podoh hi. Min a mu kha lou i mu leh, sawt ta ta i vet lou chu. Ti chu zi na. Ma tawm zi. Ti chu zi hi. Ti chu. Ko ha, ha sa he. I loipa i nang kichi nu mama na. U Ching te en ho na. U lawmte gogo te umna hong kichi nu mama ai wa kichi zou lou he. A zi chu kei hoih ka nong kai be se o he. Ei be he ama kikai be long leh na. Nausiam be he um lou he na ti chen i tho tho a kivah thei hen. Pha re hen. Tu nang chu. Pathian thilgon. Tunin, bai zakhian i kisukhawm ding nei leh, ka kipah leh zing in, ai nei te ni U Khup leh. U Khum, U Khum. U Khum leh. Ching chunga ka kipah. chan ba na te. Tuni ni khua, i ta ba, silai mun a i kimutu. Leiset mi, mi na i ngaitu. Kimutu ding a zang lo, i kimutu. Ahinla Pathian i ngaihna zang a tuni ni khua zang lo. Kimutu lou ding dan kimutu ba. Silai, i sopite ni mun a. I ta bang a. I kimutu ba Pakai zala, eiho zong, ga se ni ni leiset mi ni na zong. Mi no thap le, mi no ya um hin. Ahinla Pakai zong ni ngai tu je, no zong. Tuni chan le ni ko dan nei ke, hi ta bang Pathian thu a ki bang Pathian ding a, dan nei ke, a bel Pathian thu a ni kan pe. Tuni ni pa silai. I neinu, i neipa, i mami, zong hi ta bang a. Pathian, a nei hon le Pathian a ngaihna hon zala hi ta bang a su, eiho zong, i ngaihna hi ta bang a su, i chila i la, a su. Siam. Saving, mi bang a, saving sa ding kam ching ang ka ko. Ka kipah uve, ka kipah e, ki ka wa saving ang ka ko, Kipak e, khut beng ni a. Khup chibai a le. Tamsel na. Tamsel na. Ahi, kipak om e. Oi, hong a le, chibai ni a. Amen. Nang, nangmah mah zia leh. Pathian zia hi maw, kipak huai lua tel. Ole, ole. Oh, mangpha i tang man ni e.